Besok kito reportase COVID-19. Caknyo nasib sial aku nih, ujan deras, sinyal dak katek. Ini Sekda datang. Datang Sekda, aku dak tau itu Sekda. Nah, nah, kagek kau wawancara Ratu Dewa, eh. Siapo, ji aku, Ratu Dewa ini? Kagek kau wawancara, eh, itu nah. Aku dak tau, Kak, uwong yang mano. Aku iyo-iyoke bae Kakak, aku takut keno marah. Dah, ji aku nih. Jadi ado gerombolan dateng kan, ado ajudannyo mungkin kan, ado staf-stafnyo kan. Terus Kakak nyuruh wawancara Pak Ratu Dewa. Mic-nyo kuarah ke stafnyo, aku dak tau, Kak, itu yang mano Pak Ratu Dewa. Aku baru tau. Untung. Kau tanya dak bagaimana Pak Ratu Dewa ke? Iyo. Stafnyo itu pulo di tengah. Aku nih kan gemeter ya. Ah, cak aku cak malu. Bener dak ini? Nyawab pulo stafnyo ini. Stafnyo ini nyawab pulo. Pas nyawab itu, ah, cak bener lah. Pas nak closing, mereka ni kan betopi. Kujingok di topinyo, ado tulisan Pak Ratu Dewa. Oh, salah uwong. Oi, idak ngomong aku sampe sekarang, baru ini aku ngomong. Itu untung raya aku lagi bagus itu. Itu kameramennyo Kak Irawan. Oh, sama Kak Irawan. Aku dulu galak reportase sama Kak Irawan. Kak Irawan, Kak Yansa, duo itulah. Duo itulah. Oke. Kak Irawan. Nah, kalau reportase di tempat pembunuhan cak mano? Nah, kalau reportase yang cak-cak itu mungkin pas digerebek ya? Iyo, itulah digerebek. Jadi kan dulu pasangan aku Kak Irawan sama Kak Yansa kan. Kak Yansa. Nah, Kak Irawan ini aktif nian, Kak. Jadi mungkin dia nyingok aku nih galak galo, jadi itu kan, aku galak galo, terus tuh apa, bawa motor galak, segala macem kan. Jadi dio ngajak terus, ngajak cak, "Depi, payo reportase ini pembunuhan." Pembunuhan. Oh, iya, aku sudah, ji aku nih kan, reportase lah pembunuhan di, pertamo tuh di Rusunawa. Rusunawa 4. KM 5. Iyo, KM 5 situ. Senariansa, Senariansa. Nah, terus reportase di situ. Jadi kan masih ada mayat nih, apa ya? Temes juga, Kak, aku. Iyo. Jadi dak katek ujinyo lah. Itu subuh tadi ujinyo sudah diceritoke kan samo Kak Irawan, data-datanyo kan aku cari, terus wong sekitar sano kan kutanyo kan cak mano inilah. Itu tuh kalau ndak salah cekcok bae kan, cekcok tetanggo. Apa yang kau jingok pas reportase? Iyo, jadi kan uji aku cak mano, Kak, uji aku mayatnyo katek, iya apo yang nak diwawancara, wongnyo belari cak itu kan. Ini katonyo itu dipasang garis polisi katonyo tuh kan. Dipasang garis polisi tapi lah dibersihke ujinyo tuh. Lah ada ini lagi ujinya tuh. Tinggal nanya wong-wong sekitar situ bae ujinya. Pas aku datang darah galo masih, aku dia lagi. Masih darah galo. Aku dak makan itu. Aku tuh bayang-bayang, dak makan aku sudah-sudahnya itu. Masih bau-baunya itu kan, bau amis darah itu, Kak. Baru nak dipel, Kak, aku datang, aku dia dak lagi dia aku. Ay, ngolah tuh ini dia aku. Aku reportase itu ya. Reportase disuruh ini, deket dikit, Depi, deket dikit di situ. Aku lah nyauh, deket dikit, deket dikit kau, jinyo. Itu pertamo. Jadi sudah itu. Seru gak? Seru, Kak, jadilah sih. Tapi awal-awal kan belum terbiaso, Kak, masih kan, masih apa ya, masih jijikan lah, Kak. Masih nyium-nyium bau darah, nyium-nyium ini tuh kan, baunyo kan beda kan, bau darahnyo tuh kan masih agak inilah. Terus mano kan penakut, Kak, aku ngantuk kau inilah, inilah segalo macem. Aku penakut tadi kan, aku kapan balek, balek dewek anu tuh kujingok spion katek ya cak itu lah. Takut, Kak, masih takut. Terus sudah itu reportase pembunuhan. Kau reportase razia cak mano? Wah, kece. Kamu yang pernah di kos-kosan ketemu aku. Itu bukan aku. Cak mano ceritanya? Itu reportase razia. Pertamo itu razia Polres, eh. Razia Polres. Razia Polres, diajak Kak Irawan juga, Kak, diajak Kak Irawan. Razia Polres. Jadi dari uwong Polres jugo welcome. Dari Kanitnyo welcome. Kasatnyo idak melok kuraso. Dak, idak melok. Kanitnyo welcome. Terus anggota-anggotanyo welcome. Itu jadi melok kan, melok, melok, melok. Diajak terus, diajak terus. Terus jugo, pertamo kan mama aku takut-takut, Kak. Maksudnya itu kan, ya, emang ngomong. Ngomong, Kak. Kakak nih. Cuman ngomong, jadi kan aku ini apo, reportase razia samo wong Polres jam sekian, sekian, sekian. Oh, malem nian ngapo, ji kan, baleknyo cak mano, cak itu, tanyo-tanyo kan. Cuman baleknyo dianter galak kan, kalau dak bawa mobil masih di ini, diejukke dari uwong Polres jugo. Ini sih, apo sih namonyo? Menjaga jugo sih, Kak, karno kito betino dewean tadi kan. Betino dewean dan jugo selamo di sano jugo, maksudnyo tuh dari Kanitnyo, "Oh, melok mobil, mobil bae," cak itu nah. Biasa idak melok truk. Iyo, jangan melok truk, cak itu kan. Melok mobil bae biar dak masuk angin apo cak mano kan, cak itu. Terus ini jugo sih, melok-melok seru jugo sih, Kak. Seru, daripada begadang katek gawe di rumah, lemak nyingok wong kan. Nyingok wong tetangkap. Siapa tau ado kawan aku. Eh, kawan. Pas razia itu kan, pas turun, aku tuh, kita pernah kan razia bareng kan? Oh. Nah, aku baru nyari kau, kau lah duluan. Ngedor-ngedor cak anggota. Iyo, melincak aku memang. Iyo. Apo yang nak dikejer duluan? Idak, Kak, aku tuh cak ini, aku, karena aku lah bestie tadi dengan Kanitnya tadi kan. Aku bestie sudah. Jadi aku kan melok mobil Kanit, melok mobil Kanit. Jadi cerita-cerita, cerita kan, cerita-cerita, cerita. Jadi kadang kan yang kito kejer nih berita ini, Kak, apolagi uwong narkoba kan. Jadi oleh lah bestie tadi aku dengan Kanitnyo kan. Jadi Kanitnyo tuh ini, Kanitnyo tuh kan galak dewean, Kak. Galak dio duluan kan, yang anggota masih di sini kan, dio lah keliling dewean tadi kan. Jadi itu tuh aku lagi dengan anggota yang lain, dengan yang anggota lain. Terus Kanitnyo tuh ngomong, "Sini, sini, di situ nah." Nah, cak itu lah, ji aku, ai ji aku nih. Itu tuh di kosan di daerah KM, Kak, kalau dak salah. Daerah KM. Yang kita dapet apa, berita dia mau narkoba itu. Itu Kanitnya, Kak, yang ngasih tau. Itu nah, itu nah. Gambarnya bagus, beritanya bagus, cak itu nah. Liput lah. Jadi aku tuh, nah, ini masuk kan, aku liput cak itu. Pernah ado sampe di bawah kasur wongnyo? Yo, aduh, aduh, aduh. Yo, katek aguk nian wongnyo. Katek aguk, kita, bawah kasur nyumput. Apa lah maksud aku? Lah pengap, ketauan pulo ya dak? Oi, payo yang bintang limo apa dak? Aman apa? Dak juga sih. Tau, Kak, amen bininyo datang. Di situ. Nah, pas pernah ngeledah pulo? Ngeledah disuruh, Kak, karno dak katek polwannyo kan. Lagi dak katek polwan itu kemaren di daerah PTC, ado kan, masih ke penginapan daerah PTC. Disuruh ngeledah karno kebetulan yang di dalem kamar itu tuh betino. Nah, apo yang kau geledah? Oh, iyo. Ini, Kak, baju dio kan disuruh buka baju, Kak. Wah. Disuruh buka baju, Kak, disuruh buka baju. Yang nyuruh siapo? Polisinyo. Oh. Polisi nyuruh kan. Jadi oleh karno dio betino, cak polisi yang lanang tuh, "Dek, Dek, tolong, Dek, diperikso kan, kantong-kantong segalo macam." Kamar mandi. Iyo, dalam kamar mandi. Terus kau geledah? Aku geledah. Yang ceweknyo buka baju. Buka baju. Terus? Dak katek apo-apo. Oh, kau pegang, kau liat tiba. Aku pegang, Kak, dikit-dikit, tipis-tipis, Kak. Aku dak nafsu jugo, yo. Iyo, iyo, iyo. Tipis-tipis. Kalu disembunyi-sembunyi, kayaknyo kan dak katek, tau itu. Muter-muter. Idak, Kak, apo aku bayar? Idak, Kak. Muter, muter, belakang. Nah, idak. Dah, Kak, sian, Kak, aku, Kak, diingetinyo kan. Tiap razia jugo aku lepas, Kak, namo aku. Oh. Iyo, oh, iyo, Kak. Lepas namo, yo? Iyo, aku lepas namo aku. Kagek kan ketemu kawan aku kan, "Wih, Devika, kau ni katek aguk ngerazia aku dewek," ujinyo kan. Pasti namo aku cak-cak dak tau, masker. Selamo kau jadi presenter di kampus, ado yang tau dak? Tau galo, Kak. Tau galo? Tau galo, Kak. Apo kato kawan-kawan kau di kampus? Jadi pas aku dipanggil sampe Cek Devi, Kak. Wah, kece. Di kelas. Di kampus, Kak. Oh, di kampus. Aku yang pegawe-pegawenyo itu lah manggil aku Cek Devi. Berarti galak nonton aku, Kak. Iyo, iyo, iyo. Itu sih. Cak mano kau? Aman be. Aman, nyaman, nyaman. Aman, Kak. Apo aku lu namo? Iyo. Aman, Kak. Idak, aman. Dipanggil Cek Devi aman. Aman be sih, Kak. Dak, dak risi, dah aman, enak. Awal-awal tuh kan agak, "Waduh, tau galo wong nih," cak itu nah. Cuman akhir-akhirnyo yo sudahlah, cak itu nah. Dari kawan-kawan jugo kan idak yang apo, cak itu. Membanggakan. Nah, selamo presenter ini, begawe, pernah begawe di mano? Begawe, begawe presenter. Nah, dari presenter ini, dari Pal TV ni loh, Kak, sebenernyo jugo apo yo, ngebuka wawasan, ngebuka relasi, relasi kito. Jadi kan maksudnyo tuh untuk umur aku yang sekarang, yang dulu-dulu masih mudo kan, jadi wong jugo tau, cak itu, untuk relasi pekerjaan jugo banyak yang terbuka, cak itu, yang nawari gawean. Terus emang banyak nawari gawean? Banyak, Kak, sampe aku ni sombong sekarang. Iyo, iyo, iyo. Idak, idak, eh. Di-blacklist semua, Kak, aku. Eh, jangan, jangan. Jadi, dulu tuh waktu kuliah kan ini, Kak, apo sih namonyo? Masih daring kan? Waktu daring itu COVID-19 itu kan selesainyo masih agak masih daring kan, belum normal lagi. Cuman yang pegawe lah sudah ini, maksudnyo lah sudah masuk, lah sudah normal, cuman kuliah masih didaringke. Kemarin itu kan mikir, "Aduh, dak katik gawe nih di rumah," cak itu kan. Iyo. Nak reportase jugo idak. Weh, reportase tuh pernah, Kak, aku reportase. Jadi kuliah ni kan mendadak, kapan UTS, UAS, itu apolagi daring. Jadi aku pernah sibuk reportase kebakaran, sibuk aku nulis UTS. Sumpah itu, Kak. Itu kameramennyo Kak Yansa apo Kak Irawan? Yo. Tuh. Cuman masih dimaklumi kan, masih sibuk. Jadi, Kak, dosen itu nanyo, cak, "Itu kenapa itu di luar?" "Bentar, Bu, bentar, Bu," uji aku, "kebakaran, kebakaran." Ujinyo rumah aku, Kak, kebakaran. Uji dosen itu. Iyo, pikirnyo. "Iyo, iyo, lanjutlah dulu," uji. Oleh dosen. Iyo, Kak, pikir kali rumah aku kali kebakaran itu kan. Iyo. Sudah mati kan dio lagi kan. Iyo. Jadi aku chat lah kan dosennyo, "Bu, tadi kebakaran, Bu, inilah, inilah." Dak tau men dio aku begawe. Iyo. Pikirnyo kebakaran, jadi dimaklumkenyo UTS aku tu nyusul. Oh. Maklumkenyo. Aku nanyo dulu, "Itu kenapa lagi di jalan itu kan? Ini kan lagi ini." Aku kemarin tu lagi PLKH, Kak, lagi praktek sidang. Jadi harus pakaian item putih kan, dak boleh di luar. Harus bener-bener di ruangan. "Itu kenapa itu?" "Bentar, Kak, bentar, bentar," uji aku. "Lagi kebakaran, kebakaran," uji aku. Oh, aku jingoki, Kak, memang abu galo di situ kan? "Iyo, iyo, iyo, silakan," uji. "Silakan." Mati kan, ya? Oh, ujar aku. Nulis dulu. Sudah itu aku masih tertolong lah. Sudah itu ada lagi reportase di Polda, reportase di Polda. Maling, maling. Maling, maling motor apa cak itu nah. Nunggu kan. Untung, Kak, lagi nunggu itu UTS pulo. Nah, betulisan lah di ruang wartawan itu kan, di tempat wartawan itu masih tertolong lah. Sudah itu yang terakhir sama Kakak. Ya, reportase di Kejati. Ah, apa dia? Pengembalian uang itu nah. Oh, negara. Iyo, yang Aspidsus yang masih Pak Zeta. Oh, Pak Zeta. Heeh. Di situ sibuk uwong ngeliput, sibuk kita di ini kan, di press conference itu, sibuk duit itu di pucuk meja, sibuk aku nulis ini. Sampai aku nanya, Kak, dengan jaksanya, "Ini apa jawabannya, Pak?" Eh, jakso tolong jawab. Iya, Kak, itu. Iya. "Ini tentang apa, Dek?" ujinya. "Perdata, Kak," ujar aku. "Ah, oh, cak ini, cak ini, cak ini." Dibantu, Kak. Iya, iya. Iya. "UAS," ujar aku. "Tolong dulu, Kak," ujar aku. "Aku nih UAS," ujar aku. "Ini pelajaran apa ini, Dek?" "Ini perdata." "Siapa dosen?" Ai, Kak, kagek, kagek dosen. "Ini dulu, apa jawabannya?" ujar aku. Jelas inyo. Oh, dibantunyo. Dibantunyo, Kak. Yo, jakso, Kak. Iyo, iyo, iyo. Dak kado, aku katoi, Kak, dio dak pacak. Yo, dak main, dak. Jadi, dari situ aku tuh ini juga, Kak, apa, kemarin itu kan sempet wawancara-wawancara kejaksaan, kan. Iyo. Kemarin itu aku deket juga sama Kak Namira. Kak Namira kan sempet honor di Kejari, kan. Sama Pak Dede. Terus kebetulan dio masuk Telkom, kan. Kebetulan dio masuk Telkom, Pak Dede nyari pengganti Kak Namira, kan. Karena nak pindah, nak pindah kantor. Bukannya tua kau dari Namira? Iyo, apa, Kak? Tidak, Kak, maaf, oh, iyo, Kak, ni. Terus, terus. Nah, jadi pindah kantor. Jadi, akulah ngantiknyo. Dari kakak juga, kan, kakak kenal ke Pak Dede, cak itu. Terus juga gaweannyo lebih santai untuk aku kuliah, maksudnya tuh, kan. Yo, kuliah begawe dari Pal TV inilah juga, cuman Di DM wong Instagram. Apalagi ada Agung di sini. Tuh, jadi, dan juga Pak Dede tuh ngerti lah, Kak, maksudnya tuh, cak sambil kuliah, cak itu, idak yang membatasi, idak yang apa, bukan bos yang, "Oh, kau ni mau begawe, begawe," cak itu. Iya. Nah, idak, misal siaran juga masih ngerti, Kak, misalnya, "Dev, kok kamu nggak siaran lagi?" cak itu, masih di apa, dikasih pengertian lah, dikasih bebasan cak itu, nah. Jadi lumayan lama juga di situ. Lama. Terus pindah kemana lagi? Kemarin magang, magang sempet di pengadilan militer di Jakabaring. Sebulan, sebulan lebih lah. Sebulan lebih. Dapat duit tak? Dapat duit tak? Udah. Oh, tidak. Udah dapat. Oh, emang magang kan tak dapat duit. Iyo, kalu bae kan wong nak ngasih. Oleh kita ni capek tadi, dah, artinyo. Habis itu? Habis itu ini, apa sih namanya? Yo, nyusun, balik lagi, Kak, balik lagi Kejati, balik lagi sama Pak Dede, kan. Balik lagi sekalian nyusun, nyusun skripsi, kan, kompre, kompre dari sempro, kompre oleh bapak, bapak tadi tu kan tidak pula melarang, maksudnya misal kita izin, kan, Pak, nak bimbingan, tidak pula melarang, cuman lamo-kelamoan kan dak lemak nih. Dak lemak kan, cak makan gaji buta, cak itu kan kesian dengan bapak. Jadi, cak, Pak, apa, nak minta cuti, eh, cuti bahasanya, oh, cak keren, izin, izin, izin. Libur dulu lah, cak sebulan, cak itu. Libur cak sebulan, kasih ngapo, kate kenapa, kan, kate kan, karena dia juga dak melarang kalau untuk apa, bimbingan segala macam, cak itu. Cuma dak enak, kan, kita masih nerima gaji, Kak. Oh, masih dikasihnya? Masih, masih dikasih, Kak. Oh, makasih lah sama Pak Dede. Iya, makasih, Pak Dede. Makasih nian, jasa Bapak sangat berharga. Berharga. Cuman kemarin tuh aku tuh galak, dak galak, Pak. Eh, Kak, galak dak. Salah, Pak, aku kan dak baso, cak itu. Cuman galak Bapak tuh, "Nggak apa-apa lah, Dev, untuk jajan." Cak itu, nah, kasih cak itu. Bukan, bukan sebagai gaji, cak itu, nah. Makasih, Pak. Makasih, Pak. Ya, jadi kompre, kompre itu setelah wisuda. Nah, wisuda itu ngapo nak minta papan bunga nian kau tu? Wih, Kak, ya Allah, Kak, ketahuan, Kak. Apa? Iyo, Kak. Ya, karena kan aku tuh merasa disupport, Kak. Awo. Itu tuh, cak bentuk apresiasi, Kak. Untuk aku, jadi, cak, cak sepi nian aja kate ngirim bunga, cak. Minta Kak PI lah, cak. Kirimnyo, guys, duo papan. Waduh. PI, produser grebek Pal TV. Wah. Itu amen nama lengkap tiga papan. Nama lengkap. Tuh, cuma duo. Untung tuh. Duo. Depan mana? Depan kelas? Depan kampus aku, Kak. Dari situ, Kak, wong tahu aku presenter mati. Iya, iya, iya. Sombong lah, mereka dasar jalan artis. Artis. Banyak berarti yang ngefans di kuliah tuh. Tahu, Kak, ya, karena aku kan ada cowok, Kak. Eh, ada polisi cowok tadi? Bukan, Kak, putus tadi, Kak. Oh, putus. Putus, lain lagi. Sekarang Kak, Yuni lah pun nak di ini ke, Kak, jangan, Kak. Wong kasih tahu. Pacaran yang itu. Yang mana, Kak? Dari yang pas wisuda. Iya. Pas wisuda, iyo. Sampai sekarang. Pas wisuda tuh baru deket. Sampai sekarang, masih sampai sekarang sih, Kak. Oh, cowok itulah. Masih cowok itulah. Palembang. Bukan, doa ke be, jangan ado beganti lagi. Agek ini dak tersimpan, aku beganti lagi. Nah, jangan, oi. Wong mana, wong sini lah? Wong Jawa, Kak. Cuman tugas di sini. Berarti lembut-lembut. Lembut dong. Cak mana dia? Dek Depi. Cak itu dia ngomongnya. Lembut, Kak, lembutnya wong Jawa, Kak. Kalau kita ni kan, iyo, banyak kau yang marah berarti. Aku ni tidak marah, Kak. Ngatur, ngatur. Kok tahu sih? Kok tahu, tahu dari mana? Eh, jangan-jangan ini pertanyaan titipan ini. Hai. Titipan. Caro wong tigo daerah, Lampung, Palembang, Banten. Banyak ngaturnya. Tidak juga, Kak. Tidak juga. Kakak nih, ini kan wong Jawa. Jadi kan memang wong Jawa tuh tunak-tunak. Logatnya kan beda dengan kita. Misalnya dia ngajak jalan, misalnya ngajak jalan. Dia tidak pernah ngajak aku jalan dulu. Manggilnya apa? Sayang, adek. Baby. Oh, baby, kita jalan, cak itu. Oh, tidak. Baby, ayo jalan yuk, cak itu. Cak mana? Tidak, Kak, dia jarang, Kak, ngajak aku jalan, banyak aku. Lah, kamu siapa udah jalan kemarin-kemarin nih? Ih, kate-kate beda di sini. Oi, Kak. Jangan cak itu, Kak, lagi dak teguran ini. Nah. Lagi dak teguran. Lagi dak teguran loh, Kak, beganti. Jangan loh. Kan banyak cowok di dunia nih. Eh, Kak, kita nih harus setia, Kak. Nah, itu tuh dikenali Pak Dedek lah. Iya, setiap tikungan ada. Kakak itu. Basing. Yuk, jenguk yuk. Jaksel. Nah. Sempet gawe di bank. Sempet begawe di hotel. Kok tahu? Cak mano? Aku enak mau CV apa ke sini? Enak, enaknya cak mano? Sejauh ini, menurut aku tempat Pak Dedek tuh lemak. Cuman itu kan belum, maksud aku belum kukatoke begawe nian, Kak, karena kan masih apa ya? Iya. Kita masih kuliah, masih yang cak cubo-cubo lah, sip-sipan lah, cak magang-magang lah, kayak itu kan. Jadi aku mulai begawe nian itu setelah wisuda, setelah wisuda kemarin sempat di Indralaya kan, di PT, Kak, jadi apa? Bagian administrasinya. Di Indralaya. Indralaya. Cuman apa ya? Mungkin karena PT itu dan juga jauh, agak, maksud itu PT itu perusahaan, maksudnya? PT Tbk, Kak. Oh. Tbk, jadi cak PT keramik itu nah. Jadi apa, sales? Tidak lah, mana jual keramik aku, Kak. S1 Unsri keliling jual keramik di Layo. Ngamuk mama aku. Apa dia jadi? Tidak, Kak, administrasinya, jadi urusan operasional dia, data-datanya, cak itu. Pinter aku nih, Kak. Iya, iya, iya. Keuangan dia, selisih-selisihnya, aku hitung, cak itu. Agak dak cocok sebenarnya dengan jurusan aku, cuman namanya begawe. Nah. Lama di situ? Tidak. Bentar. Tidak betah, itulah dak lamo. Ah, tidak. Cuman sebulan, dua bulan. Sebulan. Yo. Sebulan, karena, Kak, dak tahan balik pergi kan. Sebenarnya di sana tuh ada mes, di situ. Udah nerima gaji tapi. Sudah. Baru berhenti. Baru berhenti. Salah tadi. Terus pindah lagi? Pindah ke, bukan dak bagus, Kak, di situ tuh, cuman dak tahan be, jauh kan. Pindah ke Bank Sumsel. Jadi apa? Jadi kemarin tuh bagian dana jasa prioritas itu back office-nya. Back office bagian marketing lah, funding, funding. Apa itu? Kalau gawenya cak mana gawenya? Kalau ada event, event-event cak itu yang berkaitan dengan nasabah, nyari nasabah berarti. Iya, cak itu juga sih. Cuma kan nasabah Bank Sumsel banyak. Iya, cak itu juga. Terus apa ya? Kalau wong nak deposito, cak itu nah, nak nabung. Jadi keliling-keliling juga. Tidak keliling juga sih, Kak. Kalau kami tuh keliling, kalau misal apa ya? Ada target, ada tujuan. Ada tujuan, sudah memang ada tujuan dari mereka, cak itu ada. Oh, baru keluar. Iyo, kadang kan ada yang kami ngurusi QRIS-nya juga, cak itu nah. Itu baru enak. QRIS, iyo, terus gawe di kelompok. Ah, kelompok. Terus kalau memang apa, mereka nak misalnya Pal TV nih, nah ada event. Sedangkan sudah kerja sama sama Bank Sumsel, cak itu nah. Oh, terus minta sponsori apa cak mano, cak itu. Setelah itu ke hotel. Setelah itu ke hotel. Apa dia? Gawe apa? Jabatannya? Ada jabatan ndak? Aduh, itu sudah staff sih, Kak. Levelnya kalau di hotel tuh kapten. Kapten. Sudah staff. Maksudnya kapten tuh? Kapten tuh dia sudah, apa ya? Sudah level staff. Jadi kalau di hotel tuh ada daily worker, daily worker tuh, cak, per kito begawe bae itu. Cak itu nah, tidak yang apa kontrak, tidak yang, bukan level staff lah, cak itu. Melayani tamu gitu. Aku kemarin bagian apa ya aku kemarin? Nah, mana? Agak dulu lupa, Kak, aku. Saking aku lupa, Kak, tadi. Iya. Aduh, pokoknya kemarin tuh aku ini, oh GRO, Guest Relation Officer. Apa dia? Jadi tugasnya? Itu kalau ada tamu komplain, kita samper nih, oh, kita tanya. Ke Depi peginyo. Iya, jadi kan wong tuh kadang langsung komplain be, Kak. Misalnya, misal kita ada tempat makan apa hotel, wong langsung komplain be ini. Wong langsung komplain, "Aduh, hotel ini, ini, ini." Kita tidak tahu kan apa dia keluhannya nian, cak itu kan. Selagi masih diperbaiki, bisa diperbaiki, kita samper, kita tanya. "Apa sih yang ini?" Kita kasih komplimen, cak itu. Lagi satu, 15 menit. Iya, kurang ajar ya, satu sini. Hah? Jar. Lagi satu gitu. Iya, ngomong. Potong-potong. Iya. Masih, Cak. 2 jam lagi cerita hidup aku. Iya. Kurang ajar ini. Pacak ini 2 hari podcast ini. Nah, jadi sekarang ndak gawe? Sekarang lagi ini sih, Kak. Ada sih kemarin tawaran, cuman belum inilah, belum apa, belum diambek, belum diambek. Oh, belum nak, tawar. Belum nak nyubo. Yo, bukan tawar cak itu, Kak. Maksudnya nak begawe dah, cak itu nah di sini. Oh, kira ditawar sejam berapa jadi? Tidak, astagfirullahalazim. Itu cowok aku nonton. Peduli dengan aku. Itu jadi, cak, kemarin itu ada di hotel juga, ada di bank juga, untuk di hotel. Ah, belum, belum dulu kan. Karena masih fresh juga. Oke. Itulah perjalanan hidup 2019 sampai 2023 sekarang. Oke, yang di Pal TV dewek, apa sih yang, oh iya, aku sih kok penasaran. Pas aku jadi grebek, produser grebek nih. Kita live siaran. Kau kan siaran pertama kali live itu. Iya. Cak mana perasaannya? Dak apo-apo, Kak, aku lah biaso disodorke cak itu. Ya, idak nervous, dak gugup, dak? Nervous sih, Kak. Cuman kan kakak tipenyo yang, apo ye, menurut aku kakak tuh idak marah. Idak hobi marah, cak itu tipenyo. Menurut aku ini, Kak, e. Karno kan aku nemen keno marah Mbak Susan. Jadi, kalo samo kakak tuh, kakak tuh idak marah. Cuman yang cak, apo ye, misalnyo cak live. Cak live tuh misalnyo wong lain tuh ngomong, "Aduh, jangan Devi lah," cak itu kan, "dio belum pernah," cak itu kan, "gek salah, gek ini." Tapi kakak tuh yang cak tipenyo tuh yang cak, "Ya sudah kalo salah." Cak itu nah. Jadi aku tuh mikir, Kak, aku tuh mikir jugo sih, kalo lah dikasih cak itu, aku tuh mikir, mikirnyo tuh, "Kalo aku salah, aku yang malu." Kakak idak malu. Pantas lah ya aku disodor. Cak itu nah. Jadi tuh cak, kakak tuh, pikiran. Aku tuh mikirnyo kakak tuh yang cak, "Ya sudah, amen kau salah, kau yang malu. Tapi amen kau bener, kau yang bagus," cak itu nah. Cak itu, idak yang cak. Jadi aku tuh mikir, "Aduh, dak salah, dak boleh salah," cak itu. Tapi aku salah sih pertamonyo. Aku nyebut Ogan Ilir. Itu aku inget salah aku, aku nyebut Ogan Ilir, Ogan Iril. Pokoknyo sampe sekarang aku live, aku dak pernah maco Ogan Ilir, OI pasti. Takut. Cedel apo lidah? Galak tebelit-belit be, Kak. Oh, tebelit. Tebelit-belit cak itu nah. Tuh. Nah, apolah, kasih motivasi lah untuk para kawan mudo yang nak main ke broadcast ataupun nak gabung di Pal TV, untuk yang presenter yang baru-baru. Apo sih yang nak disampaikan? Yang motivasi, pesen-pesen be, Kak, e, pesennyo. Astagfirullahalazim. Ini kalo yang baru sih wajar, maksud aku. Kalo yang di sekarang tuh lemak, Kak, maksud aku yang baru sudah di apo? Cubo ke berita, cak itu kan. Sedangkan dulu tuh keras nian maksud aku, Kak, maksud aku yang bener-bener diawasi nian, Kak. Cak sampe suaro kau jadi baru kau boleh siaran, cak itu nah. Terus menurut aku banyak-banyak di lapangan sih, walaupun dak siaran jugo melok be, ngintil be, Kak, cak itu nah. Biar apo? Pede cak itu nah. Karno menurut aku ngelatih pede tuh di lapangan itulah. Di lapangan. Di lapangan itulah. Di lapangan, apolagi cak arus lalu lintas itu kan, kito kan harus apal jalannyo, dak pacak kito nak nengok HP kan ketauan nian cak itu nah, harus di kito tau nian beritanyo apo. Dan jugo kalo di lapangan kan idak mudah-mudah bae ngulang-ngulang, dijingok wong pasti kan, karno kito ni apo ye, pusat perhatian nian, karno kito pasti kan tegak di tengah-tengah itu nian. Kalo kito ngulang terus, Tes cak, mental lah ya. Iyo, kalo kito ngulang terus kan, "Ih, buyan budak ini," cak itu nah. Pacak wong sini tau kito ni buyan cak itu nah. Jangan keluar. Jangan, jangan. Apolagi polisi-polisi itu dak dapet jodoh kamu. Buyan aja kan. Itu. Tapi so far sejauh ini lah dak buyan lah. Sudah mulai lah banyak ilmu. Iyo, ilmu sudah alhamdulillah, cuman masih galak dibully sih oleh Agung samo Ojan. Agung sih. Agung, Agung itu. Agung di live Namira tersebut kan, ini jugo. Ini jugo. Kau tuh memang. Tapi kan itu motivasi. Iyo, Kak, motivasi, walaupun yo dio cak itu dio lucu kok. Agung tuh lucu. Maksud aku wong sini jugo perhatian cak itu nah, Kak, idak yang membeda-bedakan. Cak mano ini untuk Pal TV dari Devi, harapannyo apo sih? Harapannyo lebih bagus lagi, Kak, karno dilihat dari dulu sebelum dari awal aku masuk sudah jauh nian bedanyo. Maksud tuh dari apo? Dari ruangan, dari sistemnyo, beritanyo cak mano, terus apo? Relasi dengan wong jugo semakin banyak, cak itu sih. Kalo sekarang siaran apo sih sekarang? Aku sekarang baru saja dipindahkan ke Liputan Metropolis. Malam? Siang. Live. Oh, mulai kapan itu? Itu arahan kakak apo arahan Kak Agung? Kito kan bos dak lagi nak ngarah-ngarah cak itu. Oh, dasar arahan Agung ya memang. Ujinyo arahan kakak. Makonyo aku nurut. Apo gawe aku nak ngurusi presenter terus? Oh, memang. Oh, cak itu. Oh, aku baru tau, Kak, sistemnyo sekarang cak ini, Kak. Ay, kurang ajar. Dio nelpon aku, Kak, malem-malem. "Kau pindah ye," katonyo, "ke Liputan Metropolis. Arahan bos PI." Kurang ajar. Aku, "Oh, iyo, siap, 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 Kak." Sudah. Emang dulunyo malam? Aku di Gerebek. Di Gerebek malem. Terus? Pindah ke Liputan Metropolis siang. Aku tuh nervous lagi, Kak, nak siaran live itu kan, karno kan kemaren-kemaren kan Gerebek dak pernah live lagi kan, jadi agak cak takut-takut. Malu jugo menurut aku suaro aku ni beda kalo ngomong make bahasa Indonesia. Agak cak susah, agak cempreng cak itu. Tapi biasonyo itu udah naek kasta istilahnyo. Iyo nian apo, Kak? Iyo, dari siang kagek, kalo bagus pindah ke LM sore. Oh. Ah, cak itu. Oh, berarti Agung itu nyingok aku bagus ye? Nak nyetel-nyetel siapo presenternyo urusan wong, dak melok-melok. Oh, soalnyo masih ado, Kak, ini. Apo? Arahan dari Bos P. Kami habis rapat tadi sini. Wah, aku mak la denger itu, Kak. Aku sengajo, Kak, memang galak dak ngangkat telpon dio kan. "Arahan dari Bos P," ujinyo. Aku balas langsung. "Iyo nian apo, Kak?" "Iyo nian, kami habis rapat tadi sini." Oh, Oke, oke, oke. Ujinyo biar Devi tuh berkembang ujinyo. Jarang-jarang, aku dak pernah rapat. Nah. Aku nih rapat samo manajer bae cuman. Nah, biar Devi berkembang. Apo yo nian, ujar aku nih. Ya sudahlah, ujar aku nih kan. Malah nyual namo kakak. Agung mungkin. Iya. Perhatian dia lucu. Terus target ado tahun ini? Apo, Kak, nikah? Dak tahu. Target kau apo sih tahun ini? Target aku, semoga aku masuk CPNS. Amin, weh. Amin, Kak. Kakak nih. Kayak kakak yang wawancara aku nah. Aku menantu. Di dinas mano? Kebersihan. Oh, amit, amit. Jangan, Kak. Amit, amit. Aku dak galak, aku dak bebersih wongnyo. Nah, jadi? Aku di, gak tahu, Kak, aku masih bingung di kejaksaan apa kehakiman. Iya. Pengennya kan jurusan hukum, Kak. Dishub bae Dishub. Ke Dishub. Tidak, Kak. Cocok kau tuh. Mentang-mentang aku galak di jalan, Kak. Iya. Tidak, Kak, jangan, Kak, apa ini kan. Oh, pengen itu. Iya, iya, ada kan? Emang tahun ini bukaan? Tahun apa? Tahun ini bukaan. Bulan? Bulan September, jadi nah, belajar ya. Iyo, eh. Dak buka caknyo. Dak jadi buka. Yo. Bulan 9. Bulan 9. Yo, amin. Amin, Kak. Doai, Kak, aku nih. Lagi misalnyo kan, tapi aku, Kak, yang diwawancara. Jadi awalnyo nggak wawancara, kito diwawancara kan. Cuman amen ininyo Agung, kameramennyo Agung, aku nyingok dari jauh sudah. Dak usah itu, dak usah. Itu singkirin itu ya, siapa itu? Nah, sombong, sombong amin, sudah. Amin. Bukannyo di pemerintahan provinsi apo pemerintahan kota, ASN? Dak. Karena kan sesuai jurusan aku juga, Kak. Oke, berarti nak kejaksaan samo kehakiman. Doain ya. Amin, amin. Moga sukses. Tahu yang nonton ini mun dak masuk. Jangan lo kamu nih. Oke, itulah ngobrol panjang. Kalo ado kata-kata yang singgung, minta maaf. Eh, dak apo-apo, Kak. Lah biaso. Lah biaso lah. Itu maaf ya lo, Kak. Oke, itulah podcast Bang PI bersama Devika. Hey. Nah. Dak seru, Kak. Oke, nanti kagek ke depan bakal ado narasumber yang lain lagi, yang presenter Pal TV bakal dikulik-kulik lagi seperti apo kehidupan dio dan motivasi buat presenter-presenter di Pal TV. Sekarang terima kasih buat Devi. Terima kasih, Kak PI. Semoga sukses ke depan. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.